Salutu l'illustrissimu Zuvanni, 30 anni ntô palazzu dî Normanni. E ora ci abbannìanu l'ingrati: statti â to casa! Iddu, tròbbitu, si nni futti, abbrazza e vasa l'amici fedelissimi, u parrinu, u figghiu Michilinu, don Cecè, a sòggira di Turiddu e poi Ciccinu, ca porta voti e voti e 'n canciu voli nenti, ntisu pi cugghiunaru malamenti. Vossia Eccellentissima, sospira, è veru ca sta vota s'arritira? Mi vulìa arritirari, largu a sti picciuttazzi, ma i siciliani un vòsiru e fìciru li pazzi. Canziarimi un si pò, mi pari lariu, mi tocca fari ancora u missionariu. A Trinacria arraggiata nn'avi chini i panari. Li meriti nun mancanu, ma è certu d'acchianari? Acchianu di sicuru, l'autri su minchiuna, cu chiddi jamu a cogghiri i muzzuna. E lu programma? Senta, amicu caru, immantinenti vegnu e ci l'apparu. Vogghiu arricchiri a tutti, semu a mari. A mia nenti mi trasi, mi ci pari ca ci lassu li pinni, si fatica cu spiritu 'i Vangelu. Nun lu dica, chi cristianeddu bonu, senza pisu, onorevuli 'n terra e puru 'n paradisu.